Azul iselmaden d tselmadin, tikkelt yaḍnin hayyi daɣ ditun ɣer temsirt tamaynut, taseddit tis semmust ayad ɣ nella, sul ukan neṭṭfer awal f tdidaktikt n uswir amezwaru, aɣawas amaynu. Tifert-ad, tirmt-ad, iselmaden d tselmadin, rad gis nawi awal, rad gis nezzugez awal f tirmt n tirra, tiferkiwin-nnes, mamnk s ad tuskir d imedyaten n tfert n kraygat tifrekt. Rad nessenti s tiram n tirra s umata, aylli d-yiwi udlis-inu n tmaziɣt neɣ amanar n uselmad, le guide n uselmad, aylli d-yiwi f umata f tiram n tirra. Kraḍt tiram ad darneɣ illan: tisiskelt, asenɣel d useftu. Kraḍt tiram ad illan s umata ammas n tiram n tirmt n tirra. Rad nessenti s uswuddu n tiram-ad n tirra, mamnk as llant g udlis, adlis-inu n tmaziɣt. Mklli tannayem taratsa-ad, darneɣ gis tagezzumt, yili imalas amezwaru, imalas wis sin, imalas wis kraḍ, imalas wis kkuẓ. Imalas wis semmus ur iga ammas n taratsa-ad, acku iga win ustal d wannal. Tagezzumt yat d snat d kraḍt, mamnk s ad tuskir tirmt n tirra ɣ tgezzumin-ad: imalas amezwaru ar ttili tisiskelt, wis sin asenɣel d useftu n sin isekkilen, wis kraḍ asenɣel d useftu n sin isekkilen, imalas wis kkuẓ asenɣel d useftu n sin isekkilen. Tagezzumt tis semmust, tisiskelt awd nettat ɣ imalas amezwaru, imalas wis sin asenɣel d useftu n sin isekkilen, imalas wis kraḍ asenɣel d useftu n sin isekkilen, imalas wis kkuẓ asenɣel d useftu n yan usekkil. Acku mklli s nenna, tagezzumt tis semmust darneɣ gis semmus n isekkilen. Tagezzumt tis sḍist, imalas amezwaru tella tsiskelt, imalas wis sin asenɣel d useftu n sin isekkilen, imalas wis kraḍ asenɣel d useftu n sin isekkilen, imalas wis kkuẓ asmad n tguriwin s isekkilen ittawlmaden. Mkad ad iga uswuddu n tiram n tirra, ammas n udlis-inu n tmaziɣt, mkad as ttsersen. Iqqan-d ad ntawgzem taratsa-ad d uswuddu-nnes d mamnk as ad zrayent tirra g udlis-inu n tmaziɣt. Ɣilad rad nẓer tiferkiwin n tsiskelt. Tiferkiwin n tsiskelt gant mkad: tastut, tankda n imuɣna n izririgen n isekkilen, imuɣna neɣ اتجاهات الخطوط، الحروف, astay d uẓlay n imuɣna, asmutteg i tsiskelt, tisiskelt d uzray. Mkad ad gant tferkiwin n tsiskelt, sḍist n tferkiwin ad illan ammas n tirmt-ad n tsiskelt. Rad asent alseɣ: tastut, tankda n imuɣna n izririgen neɣ n izrigen n isekkilen, imuɣna n izrigen, يعني اتجاهات الخطوط، الحروف. Astay d uẓlay n imuɣna, ad nsti nẓli ittijahat-ad mamnk ad gant, asmutteg i tsiskelt, tisiskelt s ixef-nnes, azray. Rad nẓer yan umedya n tfert n tirmt-ad n tsiskelt. Mkad lli tannayem tifert-ad, darneɣ gis, mklli kullu tannayem, aswir, tirmt, tasuɣelt, iger, imalas, akud. Kullu tiɣawsiwin-ad iqqan-d ad tuskirent ammas n tfert, ilint awd tizemmar: ad izzga unelmad igiwr-nnes d ufus-nnes. Acku tirmt n tsiskelt, mklli tannayem neɣ mklli tessnem, nettat teẓli afad ad issen unelmad ad igiwr, yamẓ aɣanib s tɣarast d-yusan, ḥma ad yara isekkilen. Tazmert yaḍnin ad iḍfer askan, ad iḍfer askan, neɣ ad iḍfer lxeṭṭ ula lbayanan lli llan ammas n usekkil, neɣ d izrirign-an lli nskar n tsiskelt, ad yuqer amnid n tmitar, kraygat taɣawsa neɣ tamatart mklli s ad zzigiz usekkil d mklli s ad tira, ad t-yuqer unelmad. Tiferkiwin: darneɣ tastut, ad mleɣ i inelmaden mamnk s ar tgawaren d mamnk s ar ttamẓen aɣanib-nsen. Tifrekt tis snat, tankda n imuɣna n izririgen neɣ n izrigen n isekkilen. Ad mleɣ i inelmaden s tɣarast n isillifen imuɣna n izrigen illan g isekkilen. Mklli tessnem, kraygat asekkil dars kra n imuɣna lli s a ittyara. Illa mad iṭṭafen sin, illa mad iṭṭafen kraḍ, illa mad iṭṭafen kkuẓ, kraygat asekkil d mklli iga. Astay d uẓlay n imuɣna: ad ten nesti, llan willi ar ssentayen izddar s uflla, ilin willi llanin s tiɣzi, ilin willi llanin s turrut, kraygat asekkil d mamnk ad iga. Yili usmutteg i tsiskelt, ad ttreɣ i inelmaden ad ssunɣen iluɣma neɣ g igenna, imuɣna g igenna d tfilin. Ɣid ar ttiniɣ i unelmad ḥma ad issen mamnk s a ittyara usekkil-ad, ar nskar imuɣna-ad g waḍu neɣ g igenna, ilmma nsker-t ɣ tfilin. Neẓḍar ad t-nsker ḥetta g iggi n tdabut lli f isekkus unelmad, ar as nettini ad t-skren ɣ iggi, ar ttqezzazen mamnk as skareɣ asekkil-ad, ad ṭṭefren askan awd netni, ɣ iggi n tdabut skren-t. Asiskl g walug. Ɣid ar tn nskar g walug, iqqan d ad nskr iskkiln ad g walug, ilmma nf asn ad skrn asiskl ad. Azray, mklli nssn azray ar ttkaf i inlmadn, ḥma ad zzrin f tzgal nsn, willi skrn kra n tzglt g walug. Mkad ad tga tfrt n tsisklt s umata, tifrkiwin nns gant sḍist. Ɣilad rad nmmatti s tirmt n usnɣl. Rad mmattiɣ s usnɣl. Asnɣl nẓḍar ad nskar asnɣl i kra n tgzzumt n tguri, niɣ taguri niɣ tawinst. Tifrkiwin n usnɣl: tastut, asmuttg i usnɣl, asnɣl g walug, d uzray. Kkuẓt tfrkiwin s umata. Tastut, asmuttg i usnɣl, asnɣl g walug, d uzray. Ad nẓr tifrt n usnɣl, yan umdya. Tastut, ad ssktiɣ inlmadn s tguriwin niɣ tawinst n usurs n umsawaḍ s tɣarast n iwlafn. Ẓḍarɣ ad ssktiɣ inlmadn s tguriwin niɣ iwlafn d umawal n tsugrt niɣ n yigr. Ẓḍarɣ ula ad ssktiɣ inlmadn f twinst n unurẓm lli skrn ɣ umsawaḍ. Asmuttg i usnɣl, ad araɣ tiguriwin niɣ tawinst g tflwit, ad ɣrn inlmadn tiguriwin niɣ tawinst, ad tn id ssktiɣ s tbridt n usnɣl. Asnɣl, iɣ a nsnɣal taguri, iqqan d askkil ad yili tama n gmas, iɣ a nskar asnɣl i twinst, iqqan d ad tn id ssktiɣ s tmllil lli ttilin gr tguriwin, ḥma ad ur zdin tawinst nsn, ilmma nmmatti s usnɣl g walug. Ilmma ɣid ar ttrɣ inlmadn ad snɣln tiguriwin niɣ tawinst g walug, tili tfrkt tamggarut, tin uzray, ad awsɣ inlmadn ad zzrin xf tzgalin nsn n usnɣl. Anckad ad tga s umata tfrt n usnɣl, tifrkiwin lli gis llanin. Ɣilad rad nmmatti s tirmt n usftu. Tifrkiwin n usftu: tastut, asufɣ n tguri nɣd tawinst n usftu, asmuttg i usftu, asftu g walug, azray d wannal. Anckad ad gant tfrkiwin n usftu. Rad nmmatti ad nẓr tifrt izdin d usftu, yan umdya. Mklli tannaym, darnɣ tizmmar: ad ɣrin iskkiln niɣ tiguriwin niɣ tawinst, ad yawz agzam n tguriwin, ad izzri xf tzgal nns. Tifrkiwin, darnɣ tastut, ad ssktiɣ inlmadn s usurs n umsawaḍ d iwlafn izdin d yigr. Ḥma iɣ nnna akkʷ ḥra tizwirin n usggas, ar nskar asftu i yan ugzzum n tguri, niɣ taguri, ilmma ar d tackant tsugar yaḍnin lli ɣ a nskar akkʷ yat twinst tgzzul. Asufɣ n tguriwin niɣ tawinst. Ad fkn inlmadn tiguriwin, ad araɣ tiguriwin g tflwit, ad ɣrn tiguriwin. Asmuttg i usftu, ad rarn taynit i ugzam n tguriwin, ad aran tiguriwin g tfilin nsn. Ɣid tizi lli ɣ a nttini asftu, ar ttrɣ g inlmadn, acku asftu nẓḍar ad t nskr s tɣarast lli ɣ a nttini ad ktiɣ. Ar asn ttaraɣ taguri, ttrɣ asn ad tt ẓrin, arɣ tt ɣ tflwit. Ilmma sfḍɣ tt, ttrɣ asn ad tt aran ɣ walug nsn. Asftu g walug, ad asn sftuɣ igzman n tguri, niɣ taguri, niɣ tawinst. Ɣid ar nsawal, iɣ nlla ɣ tizwirin n usggas, a tn nskar ɣar yan ugzzum n tguri, nɣ taguri, ɣ tigira n usggas, nẓḍar ɣ tsugrt tis smmus, tis sḍist, nẓḍar ag gis nskar awd yat twinst tgzzul. Azray d wannal, ad ttrɣ g inlmadn ad zzrin ɣf tzgalin nsn. Anckad ad gant tfrkiwin n usftu. Islmadn, tislmadin, nlkm tigira n tirmt ad, nnurzɣ ad ntawgzm aylli d iwiɣ ɣ tirmt ad. Walli dar llan isqsitn iẓḍar ad aɣ d yazn ammas n ixfawal, niɣ les commentaires ammas n YouTube, iẓḍar ad aɣ d isqsa ɣ mayad, iɣ darnɣ kra n tmrarut d yusan, hat rad as srs naws. Anckad ad tga tirmt ad, tanmmirt nnun ar tirmt yaḍnin lli rad d ikk dat iɣ t ira Ṛbbi.